Governu Timor-Leste ho Programa Nasoins Unidas ba Dezenvolvimentu, PNUD, ofisialmente asina dokumentu ba projetu ho naran Infraestrutura Komunitária ba Reziliénsia. Projetu ne'e KO implementasaun husi Ministériu Administrasaun Estatál hamutuk ho PNUD, ho objetivu atu apoia komunidade iha munisípiu tolu, hanesan Ermera, Bobonaro, Likisá, inklui iha Rejiaun Administrativa Espesiál Oekusi-Ambeno. Embaixadór Japaun ba Timor-Leste, Kimura Tetsuya hateten, projetu ida-ne'e garante asesu rezidente lokál sira ba servisu báziku iha nivel komunitáriu, liuhusi konstrusaun no reabilitasaun infraestrutura, hanesan ponte, estrada, inklui abastesimentu bee moos no postu saúde. Projetu ida-ne'e garante asesu rezidente lokál sira ba servisu báziku iha nivel komunitáriu, liuhusi konstrusaun no reabilitasaun infraestruturas, hanesan ponte no estrada, no mós abastesimentu bee moos no postu saúde. Além disso, projetu ne'e iha objetivu atu kontribui ba hadi'a subsisténsia rezidente lokál sira iha longu prazu, liuhusi fornese ba sira kompeténsia iha konstrusaun no manutensaun infraestrutura bázika, no mós familiariza sira kona-ba sistema finanseiru báziku. Projetu ida-ne'e aliña ho konseitu seguransa umana, ne'ebé Japaun atribui importánsia maka'as. Konseitu ne'e foka ba protesaun no empoderamentu ema indivíduu, partikularmente segmentu vulneravel iha komunidade. Ami dezeja katak reziliénsia komunidade nian sei sai di'ak liután, liuhusi implementasaun projetu ne'e, ne'ebé kobre segmentu sosiedade nian, inklui saúde, edukasaun, água no saneamentu, merkadu no edukasaun. Ha'u kontente atu serbisu hamutuk ho PNUD dala ida tan iha projetu ida-ne'e. PNUD mak ami-nia parseiru globál ne'ebé partilla konseitu seguransa umana. Iha Timor-Leste ami serbisu hamutuk ho PNUD iha área oioin, hodi reforsa governasaun no reziliénsia komunidade. PNUD mak ami-nia parseiru konfiável nian. Prazér boot ida mai ami mós atu serbisu hamutuk ho governu Timor-Leste, hodi avansa ajenda prioritáriu governu nian, hanesan dezenvolvimentu rurál no desentralizasaun. Enkuantu Ministru Administrasaun Estatál, Tomás do Rosário Cabral, hato'o agradese ba apoiu ne'ebé governu Japaun fó, liuliu ba preokupasaun ne'ebé sosiedade hetan, atu fó apoiu diretamente ba sosiedade sira ne'ebé presiza. Agradese dala ida ba Japaun nia kontribuisaun ba Estadu, liuliu preokupasaun sira ohin, apoiu ne'ebé diretamente ba sosiedade ne'ebé presiza iha munisípiu sira ohin temi ne'e, Bobonaro, Likisá ho Ermera. Komunidade sira-ne'ebá maka sei sai na'in ba atu simu projetu ne'e, ne'ebé mai husi apoiu Japaun, liuhusi UNDP. UNDP mós sai parseria ida governu nian, permanese mai kedas husi tranzisaun Timor-Leste ba restaurasaun independénsia. Signifika órgaun rua ne'e permanese no kooperasaun, liuliu apoiu ne'ebé sira-ne'e rua fó apoiu mai ami. Ohin embaixadór dehan mós sei ajuda sira-ne'e, i sei ajuda nafatin ba implementasaun podér lokál iha Timor-Leste. Podér lokál sai faze determinante ida, PNUD sei sai na'in ajuda hela governu estabelese prosesu sira-ne'e tomak, inklui balkaun úniku, governu eletróniku, i parseria ida-ne'e PNUD sei serbisu nafatin ho embaixadór sira, oinsá ita bele haklean pasu dezenvolvimentu ne'ebé iha nivel lokál. Parseria sira-ne'e hotu sei bá to'o iha komunidade ne'ebé presiza apoiu de parseria. Ha'u lori governu nia naran, Estadu Timor-Leste nia naran, agradese ba Embaixada Japaun ne'ebé tau prioridades orsamentu Japaun nian ba dezenvolvimentu Timor-Leste, liuhusi PNUD, tanba PNUD sai parseria ba jestaun. Tanba ita presiza jestaun ida di'ak, i jestaun ida ne'ebé iha kualidade. I ha'u husu ba Embaixadór Japaun, se iha apoiu sira mai iha ministériu, bele liu nafatin husi PNUD, nune'e kooperasaun sira-ne'e bele rezulta rezultadu ne'ebé ita hotu hakarak. I governu Japaun mós bele sente dehan katak nia orsamentu ne'e mai to'o duni ba iha komunidade, liuhusi kolaborasaun PNUD nian, i PNUD sempre sai beibeik parseria permanente ho Estadu. Totál orsamentu ba projetu ne'e rasik hamutuk millaun 5.1 dolar amerikanu. Projetu KO finansia husi governu Japaun ho totál orsamentu millaun 4.8, enkuantu husi PNUD nia kontribuisaun iha dolar rihun 300. Portantu, projetu ne'e sei implementa durante tinan haat nia laran, hahú husi tinan 2023 to'o tinan 2027. Reportajen Olívio Silva, Febriana dos Santos, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.